La buca, el nas e anca la facia in general, perché per la quistiun del coronavirus. Però mi pensi che l'è püssé impurtant guarnà la salüt piötòst che fà un video. De bèi piantun. Sì, ecco. Sì. Quand che seri bagai. Cume vedì, l'è dré un pò a scarligam giò per el nas, perché intant u cambià brasc, perché chèschì el me dureva un pò, perché tegnì semper, cume savì, l'u giamò cüntà una fraca de funtana. Va ben, adès disi che pensi che quel che vurevi dì l'u giamò E pö mi, vialter savì che Salüdi e pö ve disi che se vedarem la volta che. Sensa la mascara. Dunca, adès l'è pròpi vera che ve salüdi, dunca ve disi.